अरे भैया, ये टमाटर कैसे दिए? अबे साले, तू चला जा यहाँ से चुपचाप, तेरे को सब्जी देने वाला नहीं हूँ मैं आज। अरे भैया, कई तम पागल होगा कई? तम दुकान पे गिराक आयो और कई तम सब्जी नी दे रहे, भगा रिया। अरे भैया, यो हर बाजार सब्जी लेने आए और कहीं ना कहीं चूनो लगा के जाए म्हारे यार, और आज होली को बाजार, मैं एके सब्जी नी दूंगा आज। क्यों भैया, कई के रहे, कई के तम हर बाजार के चूनो लगा जाओ? अरे नी नी भैया, कसम से इना बाजार चूनो नी लगामा मैं, और यो तो होली को बाजार हैगो, आज चूनो थोड़ी लगामा मैं। भैया, आज चूनो नी लगामा तमे मैं। अरे भैया, मैं कसे मान लूं थारी बात कि तू इना बाजार चूनो लगा के नी जाएगो? अरे भैया, वो इना बाजार पक्का चूनो लगा के जाएगो, देख जो बने। क्यों भैया, अब तो नी लगाओगे चूनो? अरे नी नी भैया, कसम से नी लगामा चूनो। सुनो भैया, अगर यो आखिरी में तमे चूनो लगा जाएगो नी, हम सब मिलके धो देंगे के। ठीक है भैया, तम के रिया तो एके सब्जी दे रियो हूँ मैं आज, पर इने आखिरी में अगर चूनो लगायो है नी, तो एके धोनो पड़ेगो तमारे आज। हाँ बता, कई दे दूं थारे? सुन ली भैया, कदी आज तमने इनके चूनो लगायो नी, हम सब मिलके तमे धो देंगा। हाँ भैया, नी लगामा चूनो। भैया सुनो, 1 किलो टमाटर दे दो। ठीक है। रुको जरा। ये ले, और बोल। ठीक है भैया। और भैया, एक फूल गोभी को दे दो। एक फूल गोभी को? ठीक है भैया। ये ले, और बोल। और भैया, 1 किलो भटा कर दो। ठीक है भैया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। और बोलो भैया। और भैया, यो अदरक रखिन तमा कने, यो पूरो दे दो। यो पूरो? हाँ, पूरो। कुछ तो गड़बड़ है। लो भैया, और बोलो। ठीक है भैया, इनका पैसा जोड़ दो अब। अच्छा, तमारा पैसा जोड़ दूं? ठीक है भैया। टमाटर, गोभी, भटा और अदरक। भैया, तमारा टोटल हुआ 210 रुपया। अच्छा भैया, तमारा 210 रुपया हुआ, अभी दूं। ये तो लो भैया, तमारा 200 और ये हो गया 10। ठीक है भैया, अब जाऊं मैं? अरे रुक अभी, तूने जरूर बेटा म्हारे नकली नोट दिया होएगा। बात तो सही है। भैया देखो तो, ये नकली नोट तो नी है? अरे भैया, नहीं है नकली, असली है ये तो। ठीक है भैया, जाओ तुम। अरे भैया, असे कसे चल जम्मा मैं? चूनो नी लगायो तो कई होगो, कई तो लगा के जम्मा। शाबाश। अरे इसकी बहन का, देखा भाइयों आप लोगों ने, इस बार ये मेरे को चूना लगा के नहीं गया तो साला कलर लगा के चला गया यार। और चलो ठीक है, हैप्पी होली, और आपको भी हैप्पी होली। कमेंट में हैप्पी होली लिखना बिल्कुल ना भूलें।